আমি দুঃখ নাউ করতাঙাই, বরং আমি এহানই মাততাঙাই, সরকারে আমারে ঠকিব তার নেই, উহানলো নাহিলতা গিরি। আজিলো 10 বছর ধরিয়া, 2014ত্ত আমারে সেন্ট্রাল ওবিসি দেউরি বুলিয়া, আমার জাতর দাবি দাওয়া পূরণ করুরি বুলিয়া আমারে যেহান ঠকিয়া আহের, উসাদে ঠকইব কোনো আর পলিসি তারাং নেই। উহানে তা লাজ পেয়া আমার কাদাত নাহেসে তা গিরিগিথানি। নমস্কার গিরিগিথানি। আজি শিলচর মাটিত যে আমার আন্দোলন আসে, আমরণ অনশন, এহান আজি তুললা বুলিয়া আমি হাবিয়ে খৌ পেইলাং, এহান সিদ্ধান্ত আমি হাবিয়ে হুনলাং গিরিগিথানি। গিরিগিথানি, এই আন্দোলন এহানর মাতুঙে আজি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর ভিতরে ঐক্যতার মেসেজ আহান আহিল। আমি হাবি জাতর বেলায় এক, জাত এহানরে আমি হাবিয়ে বানা পেয়া তুমি জাত এহানর কাজে যেবাকা আমি সাধারণ জনতার যেবাকা প্রয়োজন থার, আমি উবাকা হাব্বিহান আমি নুকুলিয়া আহিয়ার, আমি হাব্বিহান এক সুরে আহিয়ার। এহান গিরিগিথানি আজি প্রমাণ অইল গিরিগিথানি। আজিকার এই আন্দোলন মাতুঙে এহান প্রমাণ অইল গিরিগিথানি। গিরিগিথানি, আজির দিনে এই আন্দোলন এহানর মাঝে সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ, আসাম, ত্রিপুরা, মণিপুরেত্ত আয়া ইয়ৌসিগা। ইয়ৌসিগা আকখান কারণ, আমার বেইবুনি আকতা আমরণ অনশনে বহেসি, না খেয়া না পিয়া বহেসি, জাতর দাবিলো বহেসি। এবে আমার কর্তব্যহান কিহান, আমি তানুরে পাংকাল দেনা, তানুর এরে দাবি এহানর লগে আমিয়ৌ উবানি। এহানই আমার কর্তব্যহান বুলিয়া গিরিগিথানি, আজি দিল্লি, মুম্বাই, বেঙ্গালোরেত্ত পেয়া, যেগই যেপেইত্ত যেসাদে পারতারা, উসাদে এই আন্দোলন এহানর মাঝে সহযোগ করতারা, পাংকাল দিতারা গিরিগিথানি। এহান আমার কা নিয়াম্পা গর্বর বিষয় আহান, এহান আমার সমাজর হবা দিক আহান গিরিগিথানি। আজিকার এই আন্দোলনে হাবিয়ে হারপাসি গিরিগিথানি যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর ভিতরে আমার যে পরিবেশ আহান আমার ভিতরে যেহান আসে বা আসিল বুলতৌ গিরিগিথানি, এবাকা আসে তে না হয় আসিল। আমারে খেই খেই করিয়া, আমি আমার ভিতরে লাগা দিয়া, আমারে গাঙ আহান গাঙ আহানর লগে লাগা দিয়া, লেইকি লেইকিলো লাগা দিয়া, গাঙ গাঙলো লাগা দিয়া, যে আমারে আনেকা পরিবেশ আহাত আমারে থসিলা আমার সমাজ এহানরে। এসাদে পরিবেশ আহানলো, আমারে খেই খেই করিয়া, আমার গজে রাজত্ব করিয়া যেহান চলেসি, আজি উহানর বিরুদ্ধে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ আজি উবাসিহান গিরিগিথানি, আজি এই আন্দোলনর মাধ্যমে গিরিগিথানি। এপেইর মাঝে আমি সাধারণ জনতা, আমি জাতর শিবে হিসাবে, বারো আমি দায়িত্বশীল জাতর মানু হিসাবে আমি আমার কর্তব্য পালন করলাং। আমি হাবিহান ইয়ৌইলাংগা, যেগই যেপেইত থাই আমি এ আন্দোলনে আমি কন্ট্রিবিউশন থইলাং গিরিগিথানি। এবাকা এপেইত মাঝে যে গিরিগিথানি দায়িত্ব লইয়া আকতা আসি, সংগঠন বুলিয়া লেইতারা, এ সংগঠনে এবাকা তানু মুঙেদে এরে জাতর এরে কন্ট্রিবিউশন এহান, জাতর এ পাংকাল এহান, তানু কিসাদে ব্যবহার করিয়া জাতর দাবি আদায় করে পারতারা, এহান তানুরহান গিরিগিথানি। আমি আমার কর্তব্য পালন করলাং। আমি সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে তানুরে আমি পাংকাল দেনা লাগে, তানুরে সহযোগিতা করানি লাগে, আমি করলাং। এবাকা তানুর গুরু দায়িত্বহান, তানুর লিডারশিপ কোয়ালিটিহান, তানু এরে পাংকাল এহানরে, এ সমাজর ঐক্যতা এহানরে তানু কিসাদে এহানর মাধ্যমে জাতর দাবি তানু আদায় করে আনে পারতারা গিরিগিথানি। আমি অনেকে হারপাসি, হাবিয়ে মাতেরান, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে বা কোনো দল সংগঠনে আন্দোলনর ডাক দিয়া পলইবা বুলিয়া নিং নার উসাদে পরিবেশ আহান কিন্তু আমার সমাজে আসে গিরিগিথানি। আজি আমার এ সত্যাগ্রহী যেতা আমার আমরণ অনশনে আমার বিভিন্ন যেতা বহেসি, আজি এতার মাধ্যমে আজি সমগ্র সমাজ এহান আমি ইয়ৌইলাংতা গিরিগিথানি। এহান বাস্তব সত্যহান গিরিগিথানি। এবাকা গিরিগিথানি, আজির দিনে যে আমার অসমর মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় হিমন্ত বিশ্ব শর্মা আর গৃহমন্ত্রী অমিত শাহ গিরক আমার শিলচর মাটিত আয়া, কাছাড়ে আয়া, কাটিগড়াত আয়া গিরিগিথানি, কাদাহানর মাঝে অনশনে বহেসি, আজিলো 10 দিন অইল না খেয়া না পিয়া বহেসি, তারে দেহা নাকরলাগা। এহানে আমি দুঃখ নাউ করিয়ার গিরিগিথানি, আমি দুঃখ নাউ করতাঙাই, বরং আমি এহানই মাততাঙাই, সরকারে আমারে ঠকইব তার নেই, উহানলো নাহিলতা গিরি। আজিলো 10 বছর ধরিয়া, 2014ত্ত আমারে সেন্ট্রাল ওবিসি দেউরি বুলিয়া, আমার জাতর দাবি দাওয়া পূরণ করুরি বুলিয়া আমারে যেহান ঠকিয়া আহের, উসাদে ঠকইব কোনো আর পলিসি তারাং নেই। উহানে তা লাজ পেয়া আমার কাদাত নাহেসে তা গিরিগিথানি। নাইলে কি বারো, রাজ্য আহানর মুখ্যমন্ত্রীগো, দেশ আহানর গৃহমন্ত্রী আগো, অনশনহানর কাদাহানর মাঝে আইয়া যদি দেহা করে নারতারাগা, এহান কি ধরনর ইয়া এহান অ পারের তা গিরিগিথানি? তানু লাজ পেইলা গিরিগিথানি। এ জাত এহানরে আজি 14 বছর ধরে আমি ঠকিয়ারতা, আরতা ঠকিবাংতা নেইল, তা আমি না যানি বালা বুলে নাইলা তা গিরিগিথানি। আতে আমার বেইবুনি আজি যেহান আন্দোলনহান তুলেসি, আমি এহানরৌ ইয়াপাতে আমি ইয়া করানি, এহানরে আমি অক করানি গিরিগিথানি। মুঙেদে আমার মানু ক্ষতি ইবা, সে না ক্ষতি আমি, আমারতা আরোগো আন্দোলন করানি আরোগো আমারতা পথ আসে গিরিগিথানি। আজি আমি এই আন্দোলন যদি মুঙেদে যদি আমি খালি রক্তাক্ত করিয়া বা হাই ডাঙর করে করিয়া, এগ্রেসিভ ইয়া যদি করিয়া, এতা তো জিঙে করিয়া, হয়তো আমার মানু ক্ষতি ইতে পারে। আমি ক্ষতি ইয়া আন্দোলন করিয়াতে কিতা করতাঙাই? আমি ক্ষতি না ইয়া, আমার বিরোধীরে আমি ক্ষতি করিয়া আন্দোলন করানি গিরিগিথানি। আমার বিরোধী বুলতে আজি আর সরকার আমার বিরোধী গিরিগিথানি। যেহেতু সরকারে আমার দাবি পূরণ নাকরের, আজি আমার কাদাত আয়া আজি গৃহমন্ত্রীয়ৌ, আজি বা আসামর মুখ্যমন্ত্রী ডাঙরিয়া গিরক আয়া যদি আমারে যদি খেয়াল নাকরের, আমার হিনদুঃখ যদি হারপানির চেষ্টা নাকরের, এতা তো আমারই মানে বিরোধী অইলা না গিরিগিথানি? সরকার আমার বিরোধী অইলা, আমি সরকার বিরোধী নাগই। আমি তো গণতান্ত্রিক আন্দোলনে বহেসিতা, ভারত মাতা কি জয় বুলিয়া বহেসিতা গিরিগিথানি, জয় আই অসম বুলিয়া আমি বহেসিতা, ইমার ঠার পুঞ্চি পালক বুলিয়া আমি বহেসিতা। আমি তো সরকারর পক্ষে গণতান্ত্রিকভাবে বহিতা গিরিগিথানি, বরঞ্চ সরকার আমার বিপক্ষে গেলগা গিরিগিথানি, বিপক্ষেই বলতো, বিপক্ষে মাত দিচ্ছ বহিতে গিরিগিথানি। আজি যদিও মুঙেদে সরকারে যদি আমার দাবি দাওয়া পূরণ না করের, আমি আরাকউ প্রতিবাদ করতাঙাই। আমারতা প্রতিবাদ করানির আরাকউ পথ আছে গিরিগিথানি। আমি 2026-এও আমি তারে প্রতিবাদ করতাঙাই। আমার যেহান গণতান্ত্রিক পাওয়ারহান আছে, ভোট দেনার যেহান পাওয়ার আছে, এই ভোটর মাধ্যমেও আমি প্রতিবাদ করতাঙাই। আজি চেইক গিরিগিথানি, শিলচর মাটিত দীপায়ন চক্রবর্তী এমএলএগো অয়া, আমার মানুর ভোট পেয়া এমএলএগো অসে। আজি তার শিলচরে যদি আমার মানু নাহায়া নাপিয়া বসি, তার ভোটার, তারে যেতাই তারে ভোট দিয়া আজি তারে আসাম বিধানসভাত যেতাই করেছি, উতা নাহায়া নাপিয়া বইতে গিরকে দেহা না করলোগা, গিরকে দেহা না করলোগা। গিরকরতা আমি, আমার সাদে জনগণর তার কোনো মতলব নেই। আমার তার ভোট আইলে আমারে ঠকানিহান তার মতলবহান, তার অ্যাসেম্বলিত গিয়া ইয়নিহান তার মতলবহান গিরিগিথানি। তা উহানেই প্রমাণ করলো। আজি কৃষ্ণেন্দু পাল রয়েছে, মাননীয় মন্ত্রী কৃষ্ণেন্দু পাল গিরক, পাথারকান্দির মাঝে আমার ভোটে গিরিগিথানি তা আলোসে পালোসেগো। আজি 10 বছর আমার ভোটে তা উপর মাঝে জিঙেছেগো। নাইলে ও জায়গাহান তো কংগ্রেসর জায়গাহান। 15 বছর মণিলাল গোয়ালা রাজত্ব করেছে জায়গাহান উহান গিরিগিথানি। এ পাথারকান্দিত আমি একচেটিয়া আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ভোট দেনার কারণে আজি কৃষ্ণেন্দু পাল আজি মন্ত্রীগো হতা, আজি বিধানসভাত গিয়া ডাঙরিয়া লয়া ওরা রিপ্রেজেন্ট করে পারের গিরিগিথানি। আজি ও মন্ত্রী মহোদয় গিরক পেয়া নাহাসে গিরিগিথানি, নাহাসে। আমারে হুদ্দা ভোটর বেলায় নিংশিং অইতারাতা, আমারে ঠকানির সময় তো আমারে নিংশিং অইতারা গিরিগিথানি। আজি তারতা চিন্তা করানি থক আছিল, মোর লয়ার মানু, যেতাউ থাক মোর লয়ার মানু। আজি নাহায়া নাপিয়া আন্দোলনে বসি, মি তানুরে গিয়া চেইং বুলিয়া, মোর কর্তব্যহান বুলিয়া তা আহানি থক আছিল গিরিগিথানি, তা নাহাসে। আজি বিজয় মালাকারও ধরি, নাহাসে। বরাকর কোনো এমএলএ নাহাসি, এক্সেপ্ট মিসবাহুল হক লস্কর গিরিগিথানি, কংগ্রেস বিধায়ক আহাসে। তারতা বড়খলাগো, তার লয়াগত পড়ের বড়খলা। বড়খলার মানু আহাসি বুলিয়া গিরিগিথানি, তা ফৌসেগা, তা গিরিগিথানি, অ্যাসেম্বলিত তো আমার বিষয়হান তুলিয়া ধরলো যে কংগ্রেস সরকারর আমলে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে কিতা কিতা দাবি দাবা আমি পাসি, জাতহানে আমি ভাষাও ধরি, আমার বিএমডিসিও ধরি, আমি ওবিসিও ধরি, আজি আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হিসাবে যতহান আমি পাসি, আমি হাব্বি কংগ্রেস সরকারে পাসি এহান তা অ্যাসেম্বলিগর মাঝে হাব্বির মুঙে বুক ফুলিয়া মাতলো গিরিগিথানি। আজি কিয়া বিজেপি সরকারে মাতে নারেরতা? আজি বিজেপি সরকারে মাতানি তে থক গিরিগিথানি। আজি আমার কাদাত আইয়া আমার মুঙাত আইয়া উবানি নারের, আমার কাদাত আইয়া তা সোজারি দেনা নারের। সরকারে যদি মুখ্যমন্ত্রী আজি যদি অসাদে করের, আমার হুরকাং মাইনরিটি আহানরকা, আমি তারাংত কিসাদে কিতা আশা করে পারা গিরিগিথানি। আজি মুখ্যমন্ত্রী থাক, আমার বরাকর এমএলএ আমার লগে অসাদে করতারা গিরিগিথানি। উতাই আমার লগে অসাদে করতারা। আজি পরিমল শুক্লবৈদ্য গিরক এমপিগো বরাকে শিলচরে আমার মানুর ভোট নাপাসে, আমার মানুর ঘরে ঘরে গিয়া ভোট মাগলে, আজি আমার মানু নাহায়া নাপিয়া মাঝে অনশনে আন্দোলনে বসি, তার দায়িত্ব আছিল। তার লয়ার এমপি হিসাবে তার দায়িত্ব আছিল। তার লয়াগর ভোটার আগ হিসাবে তার দায়িত্ব আছিল। বেয়ক আগ হিসাবে দায়িত্ব আছিল। তার মানে গিয়া ফুয়া খেলাহান থলি আংলাকহান করানি গিরিগিথানি। তা দাবি দাবা আমার পূরণ নাও করতে পারের, আংলাক তে করে পারের নাই। আংলাক তে করে পারের নাই। এতা দুঃখর বিষয় গিরিগিথানি। আমারতা হজাক অনার একদম সময়হান আহাসে। যদি অসম সরকারে এই ইলেকশনর আগে যদি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর দাবি দাবা যদি পূরণ না করের, আজি আমি এ সত্যাগ্রহর মাধ্যমে আন্দোলনর মাধ্যমে আমি তারে জানাইলাং, মুঙেদে আমি গিরিগিথানি আরতাও অন্য অন্য পথলো আমি তারে জানাইতাঙাই। ইলেকশন আহে লাগলে আমি ভোট উনার তাঙাই, প্রয়োজন নেই। আরতা মি ডাইরেক্টলি না মাতুরি কোনো ভোট দিক নাদিক বুলিয়া, কিন্তু হাব্বি নিজে বিবেচনা করিক, কিহান করলে হবা অইতই জাতর স্বার্থে খালকরিক গিরিগিথানি। তানু যদি নিজর রাজনৈতিক ক্যারিয়ারর স্বার্থে যদি তানু যদি আমার আন্দোলনে যদি গিয়া যদি পানি ফুটা আমারে না পুইতে লাগা, আমি জাতর স্বার্থে তানুর বিরুদ্ধে কিয়া নারতাঙাইতা গিরিগিথানি? আমিও পারতাঙাই, আমিও পারতাঙাই। আজি কৃষ্ণেন্দু পালে যদি তার মন্ত্রিত্বহানর, তার এমএলএগিরিহানর যদি নিয়াম চিন্তা করানিরকা তা যদি আমার আন্দোলনে যদি আহে নারের, আমি জাতহানরে চিন্তা করতেগা তারে কিয়া, তার বিরোধী কিয়া করে নারতাঙাইতা? তার বিরুদ্ধে আমি উবা পারতাঙাই গিরিগিথানি। তারে আমি ভোট নাদিয়াও তো তোলা পারতাঙাই গিরিগিথানি। আজি যদি মিসবাহুল হক যদি আহে পারের, কৃষ্ণেন্দু পাল কিয়া আহে নারেরতা, বিজয় মালাকার কিয়া আহে নারেরতা, কিয়া আহে নারেরতা? তানুর রূপের কুম্পের মাঝে, তানুর আইটি সেলর আগরে রাজাসি, হ্যাঁ, সুশান্ত সিংহ নাঙর গিরক আগরে রাজাসি, উগরে লয়া আমারে বদনাম করার ধরেসি বিজেপি পার্টিয়ে। আজি বিজেপির পার্টির প্রবক্তা অয়া সুশান্ত সিংহরে রাজাসি, আমার বেয়ক আগরে নাকেদে বুনি দিয়া রাজাসি। এতা বিজেপির কাম অনা পারেরতা? ভারতীয় জনতা পার্টির মতন দল আহানর কাম এতা অনা পারেরতা গিরিগিথানি? যেহানরে আমি শ্রদ্ধা করিয়ার, আমি নামসা লাগা বিজেপি পার্টির প্রচার করে দিতাম জাতহানে আমি। ও জাতর মানুরে তি, এ সরকারর মানুয়ে গিয়া, বিষয়বস্তু তারা উস্কানিমূলক দিয়া, আমারে অবহেলিত করতারা গিরিগিথানি। আজি সুশান্ত সিংহ যেন মানে সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে আমার এতা বিরোধ করের, আমার আন্দোলনর বিরোধ করিয়া যারগা। এতা দুঃখর বিষয়। এতা গিরিগিথানি, তা বিজেপির বারাদেত্ত করেরতা, তা বিজেপির বারাদেত্ত অয়া তা করেরতা। তা নিজে স্বীকার করিয়া মাতের, মি বিজেপির বারাদেত্ত মাতুরি বুলিয়া, বিজেপি সরকারে এসাদে মানুরেলো আমারে, আমার ইউনিটি ক্ষতি করানিরকা বুলিয়া এতা এরাদে, এতা গিরিগিথানি। মি এগর বেশি আর নাও মাতুরি। এবার আমি দায়িত্বশীল মানু, আমি হাব্বিয়ে আমার দায়িত্ব পালন করতাঙাই। 2026-র ইলেকশনর আগে যদি সরকারে যদি আমারে কিত্তাও না দের, আমি উহানর আরো অন্য কথা আমি ব্যবহার করতাঙাই। ওই আমি যেগই আমারে নাচার, আমি উগরে উল্টেও নাচাইতাঙাই। এহান মাতিয়া গিরিগিথানি, মোর বাট্টি কথা চুটি এপেইত লম করুরি। ধন্যবাদ, নমস্কার।